Assalamualaikum. Hari ini kita nak masuk ka kabun pisang, handak mencari, nak nunjukakan pohon pisang yang buahnya kuning. Buah kuning daripada menungkol sampailah inya tuha, sampailah kalau ditabang, kuning haja samuaan. Oke, kita nak masuk kebun. Kita cari-cari. Iya, boy. Nih, handak manunjukakan nih. Pisang yang ngalih jumpa, tetapi amun jumpa, sanang terjumpa. Ha, pisangnya kuning. Hanyar lagi keluar daripada tungkol udah jadi kuning, belum lagi masak. Amun masak ya, pak, warnanya sakulih. Tetapi ja ceritanya, amunnya masaknya ka uring-uringan, dimakan memang nyaman. Nah, amun orang sini meyau bantan ya, pisang bantan, tapi ini tahuam pisang bantan dari manakah. Amun dangar habarnya daripada Indonesia jah loko jah, tapi tahuam iya loko ah. Yang mana kada suah melihat pisang bantan kuning nih, pang nih rupa. Pisang bantan kuning, nah, pohonnya kaya ini rupanya, bukannya tinggi banget, lebih kurang sedepa setengah jua. Ha, udah berbuah dah kuning. Tuh jua. Bubuhan yang batanam pisang bantan kuning nih, bolehlah kita bakongsi-kongsian. Tinggalkan komen-komen di situ. Banyakkah batanam di mana, batanam benih-benih asal usulnya dari mana ya. Sebabnya benda nih macam kira entik lah. Buah betik warna kuning. Kita jarang jumpakan betik kuning. Maknanya daripada haloi sampainya ganal, sampai tua, sampai kawa dimakan, tatap ai jua kuning. Itu pelapahnya gin lain warna habang ya. Han leh. Bukan kaya batik yang kita nih, yang kita biasa nih. Inya warnanya hijau, udah tua hanyar kuning. Yang ini inya tatap kuning. Ini ngarannya batik mamintar nih, ahan. Oke. Haloi-haloi kuning, biar udah ganal kuning, udah tua kuning, biar dimakan, handak dimakan, tatap ai jua kuning. Tetapi isinya tatap habang. Nyaman, manis, lazat.